Gelarku Reto. Aku anak si nomor dua i bas sada keluarga si nterem. Waluh kalak sembuyak. Aku harus ngadi sekolah perban i bas tahun si penemken erkiteken lanai ngasup nekolahken aku. Orang tuaku ngasup nekolahken abangku ngenca. Labo aku si sekolahkenna, erkiteken aku anak si nomor dua ras aku sekalak anak diberu. E maka, i bas sada wari, kubegi lit kelas njahit ntah pe anak diberu i bas pusat kota. Aku melamar ras ialoken, tapi bapangku la lit senna. Seh kal aku kecewana, dingen la lit senku guna mbiaya geluhku. Tedeh kal ateku sekolah, tapi la lit kesempatenku sekolah, sekolah formal. Dungna kualihken perhatianku man gereja, gelah banci erlajar. Alu ergabung ras kelompok pemuda gereja, RPA, ras aktif i bas kegiatan pelayanan diberu alu tekad ras kiniteken man Tuhan. Kudat cara mbangun diringku arah si kemampuan guna nambah pendapaten, nambahi biaya guna keluarga. Genduari aku erbahan erbage-bage kerajinan tan ras kudayaken ku tiga. Nterem pernanden i je erbinaga duit, nambahi pendapatan keluarga. Mbue kal kualoken bujur man Tuhan. Kugejapken maka keluargaku e me anugerah Tuhan. Kenca aku erjabu lit telu anak kami, e maka tetap kupuji Tuhan, e maka tetap ipuji kami Tuhan i bas kerina pemere ras pasu-pasu man bangku. Tuhan si jadi kegeluhen ras pasu-pasu man kami. Aku banci mperaktekken pemeteh si kualoken i bas Dibata nari, seh maka aku megegeh ras pentar ndalani kegeluhen enda. I Vanuatu nterem anak-anak si i kuta arus erdalan dauh gelah banci sekolah, ras nterem pe arus nadingken rumah gelah banci sekolah ras tading i asrama, padahal umurna nguda denga kal. Bahasa si ibereken i sekolah e me bahasa Prancis ras bahasa Inggris. Bislama e me bahasa si ipelajari guna ngatasi hambatan percakapan, terlebih i kota. Tapi si lit i kuta lit ka bahasana jine, antara anak dilaki ras diberu si sekolah enda i bas tahap perkembanganna denga. Gelarku Monti. Agingku si dilaki ras aku mbelin i bas jabu orang tuangku, tapi ia la ndekahsa, nandengku erjabu ka ras kalak si deban. Itadingkenna kami ras nini ras bulangku. Kenca bage bapangku pe erjabu ka, e maka ia tading ras nande tiringku. Kenca nande tiringku melahirken anak-anakna, sikap ras perbahanenna man bangku seh kal berubahna. Erkiteken nterem kal kami man si rumah. Bage pe, rumah kami kitik, e maka aku megati ndarami, e maka aku sering ndaranken i pasar ras tunduh i darat rumah i bas sada sapo-sapo ercabinken guni mekapal jadi cabinku gelah ula bergehen. Labo kuteh cara Dibata. Aku jumpa ras kalak Kristen ras ikatakenna maka Tuhan engkelengi aku. Labo kuangka kekelengen si kuga si nimaksudkenna i tengah kiniseran si kunanami, tapi tek aku maka Tuhan si njaga kegeluhenku. Anem gia keluargaku labo njagai aku. Kinitekenku e turah bage saja arah pusuhku, janah e dungna jadi dasar si paguh i bas kegeluhenku. Erkiteken megati kubegiken kesaksian teman-teman maka kita arus tek man Tuhan ras tetap Ia si njamin kegeluhenta. Wari enda aku ertoto kerna anak-anak si pergeluhna bagi si kunanami, gelah ingetna maka Tuhan si nginget ras ngaturken kegeluhenna. Totongku gelah Tuhan nikapken rumah man bana inganna reh belinna ras nggeluh i belang-belang doni enda. Perkembangan nteremna jelma i Vanuatu iperkiraken jadi salah sada si nteremna i kawasan Pasifik. Malnutrisi jadi sada isu si penting i daerah kuta ras kota. Anem gia tradisi nuan tanaman organik i peken cukup mehuli, tapi industri bage pe ndayaken susu bubuk ras pangan cepat saji guna anak-anak ras bayi pe enggo ilitken. Gelarku Jek Linda. Asalku i kuta pedalamen nari. Kitik-kitikku nari, aku banci erdahin i bas bidang pariwisata i Port Vila. I je nari aku dungna ndatken pendahin i perhotelen kenca aku reh belinna. Tapi labo lit keahlianku guna ndatken pendahin si pernah kusuraken. La lit keluargaku i jah, e maka aku tading i pinggiren kota. Sebab la lit senku newai ingan si mejile bage pe pangan, e maka labo aku mulih ku kutaku. Kueteh nge maka lit nge rencana Tuhan man bangku. Tapi labo kueteh kai si harus kulakuken. Ertoto pe aku gelah negara Vanuatu ndatken perhatian khusus man kalak si muda, gelah ndatken pendahin i bas komunitasna. Tek aku maka Tuhan njagai kalak si nguda guna banci muat bagin guna kesejahteraan negara Vanuatu. Arah 75% penduduk daerah si tading i kuta ras la melala lapangan pendahin, maka kalak si nguda nterem pindah ku kota ras daerah si deban ngidah peluang ekonomi si terulin. Nterem pe reh alu latar belakang si beda ras pendidikan si minim ras labo lit keterampilen si memungkinken idatna i kota. Tinggi kal tingkat pengangguren i bas kalak si nguda, si kabur denga masa depanna, janah ianggap enda jadi kerugin man negarana jine. E maka, iperluken kebijakan ras program guna perbaiken i daerah pedesaan, i ja kalak si nguda banci tading ras bersosial ras masyarakat guna ndatken pendidiken ras pendahin. Senina dingen turang keluarga, secara khusus diberu-diberu Vanuatu, ras kerina kekelengen kami. Mari sope denga sidengkehken kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita.